Long soim hau long kalkuletim end time last 1 hour bipo long taim i kam arere, mi yusim 16 September 1975 em i stap long Ezra 10:7 i go long 10, na 2,300 years i stap long Daniel 8:14 long first presentation bilong mi. Mi yusim 1,290 years i stap long Daniel 12:11, na 1,335 years i stap long Daniel 12:12 long second presentation bilong mi. Mi yusim 49 years i stap long John 2:20 long third presentation bilong mi. Ol dispela olgeta presentation i soim olsem, end time last 1 hour i stap long Baibel em i 15 years, na dispela 15 years em i bin stat long September 2011 na bai pinis long September 2026, na marimari bilong Jisas bai pinis long September 2022. Bihain long dispela, bai yumi stap long 3 and a half years faith probation long testim bilip bilong yumi. Tete long fourth presentation bilong mi, bai mi yusim kalenda bilong God, Jisas long kalkuletim na konfemim ol 1 hour calculation bilong mi. Long end time last 1 hour bai pinis long pinis bilong 6,000 years na stat bilong 7th millennium o 7,000 yia. Nau, yumi kalkuletim 6,000 yia bai pinis long wanem taim stret. Stat taim bilong yumi stat long 0, long taim Krais i bin bon. Taim yumi kauntim backward i go bek gen long Eve na Adam, from 0, yumi bai gat 4,000 years. Taim yumi kauntim forward i kam long taim bilong tupela witnesses long Revelation 11:13 bai go antap long heven, yumi gat 2,025 years. Calculations bilong man yumi yusim i stap nau, em i soim olsem, yumi abrusim 6,000 yia pinis long taim bilong Eve na Adam i kam inap taim bilong yumi. Na yumi abrusim 2,000 years taim bilong Krais i kam inap long taim bilong yumi. Tasol tete bai yumi yusim kalenda bilong God long painimaut i tru olsem yumi abrusim 6,000 years o 2,000 years pinis o nogat. According long Genesis 13:14 to 17, 360 degrees o 360 years. Revelation 11:2, 42 months. Revelation 12:6, 1,260 days. Na Revelation 12:14, 3 and a half years. Long ol dispela skripsa, wanpela yia i gat 360 days. That means, man i kauntim 5 extra days long 365 days, wan wan yia, na 1 extra day long wan wan leap year long kalenda bilong man yumi yusim i stap nau. So tete bai yumi rausim dispela 5 extra days bilong 2,025 years, na bai yumi rausim 1 extra day long every leap year bilong 2,025 years. 5 extra days bai yumi rausim olsem, 2,025 years times 5 extra days equal 10,125 days. 10,125 days divided by 360 days long wan wan yia, em bai givim yumi 28.125 years o 29 years olgeta. 29 years em i total extra years bilong 5 extra days long wan wan yia bilong 2,025 years. Nau bai yumi kalkuletim 1 extra days bilong wan wan leap year. 2,025 years divided by 3 leap years, em bai givim yumi 675 days. 675 days divided by 360 days long wan wan yia, em bai givim yu 1.875 years o 2 years. Dispela tupela years em i total extra years long 1 extra day long wan wan leap year long 2,025 years. Taim yumi edim 2 years wantaim 29 years, yumi bai kam long 31 total extra years, 2 plus 29 em 31. Nau, current kalenda we man i yusim i stap, em i no raitpela kalenda, bikos ol i bin painimaut olsem, ol i miskalkuletim 5 to 6 extra years taim Krais i bin bon. Ol i laik sensim, tasol ol man i yusim i stap pinis, so ol i larim ol olsem tasol, na yumi nau i wok long yusim dispela rong miscalculated kalenda o timeline. Olsem na yumi nau bai painimaut hamas years stret ol dispela miscalculation ol man i bin wokim. Olsem na yumi yusim 1 hour timeline bilong yumi long Daniel 8:14, bikos dispela em i stat long sol bilong ol man o ol pipel bai bagarap wantaim sin. Yumi save olsem, 2,300 years long Daniel 8:14 em i bin stat long 331 BC, taim Alexander the Great bilong Gris em i kamap strongpela king bilong dispela wol. Olsem na, bai yumi painimaut 5 extra days bilong 331 years, na 1 extra day bilong wan wan leap year bilong 331 years. Bilong kalkuletim 5 extra days, yumi kalkuletim olsem, 335 years times 5 extra days, em bai givim yumi 1,655 days. 1655 days divided by 360 days long wanwan yia, em bai givim yumi 4.597 years o 5 years. Nau yumi kalkuletim wan extra day long wanwan leap years. Em bai yumi kalkuletim olsem, 331 years divided by 3, em bai givim yu 110.33 days. 110.33 days divided by 316 days per year, em bai givim yumi 0.306 years o 1 year tasol. Nau yumi adim dispela 1 year long 5 years, em bai givim yumi 6 years, 1 plus 5 em 6. So nau yumi kalkuletim pinis 6 years bilong dispela extra years we ol man i miskalkuletim. Taim yumi sabtraktim dispela extra 6 years long 31 extra years yumi kalkuletim pinis long 2025 years, yumi bai kam long 25 extra years. 31 subtract 6, em bai givim yumi 25. Taim yumi sabtraktim 25 years long 2025 years, em bai yumi kam long 2000 stret. 2025 subtract 25 bai givim 2000. Em i min olsem, yia 2025 bilong yumi man, em bai 2000 yia bilong God. Dispela i soim olsem, long yia 2025, 2000 years stat long taim bilong Krais, na 6000 years stat long taim bilong Iv na Adam bai pinis, na 7th millennium o the 7000 year bai stat long yia 2026. According long creation na recreation universal master plan bilong God Jisas long Genesis chapter 1, 6 days em i yusim long creation, na long 7th day God i malolo o God i sabat long em. Pita i tok long 2 Pita 3:8 olsem, 1 day em i wankain olsem 1000 years, na long Ecclesiastes 1:9 God i tok olsem, God save ripitim ol events bilong. Long dispela as tasol, six creation days bilong Genesis 1 em i wankain olsem 6000 years bilong nupela recreation day bilong God Jisas. Bikos olgeta creation bilong God em man i bagarapim wantaim sin, na em i statim nupela creation bilong en, em long Revelation 21:1 taim em i rausim sin man long Genesis 3:24. Dispela taim long Genesis 3:24 i kam inap long yia 2025, bai 6000 years i pinis, na 7000 yia bilong malolo o bilong sabat long sin bai stat long stat bilong yia 2026. Malolo o sabat means yumi na creation bilong God bai malolo long sabat long sin. Therefore, God Jisas wantaim ol chosen pipel bilong en, em bai purifaim dispela sinful creation long 1000 years long fulfilim Revelation 20:6. Bilong statim dispela purification program, God Jisas bai distroim olgeta samting man i wokim, kain olsem satelait, fulfilim 2 Pita 3:10 na 12, na rivesim civilization long dispela digitalized world i go bek gen long Stone Age lifestyle long inapim Daniel 7:12 na Revelation 9 20. Civilization bai reverse i go bek gen long Stone Age lifestyle, em i biblically proven long dispela ol past events i bin kamap, we yumi ken lukim long buk Baibel bilong yumi. Namba 1, God i rausim Cain long normal way of life, na em larim em i go bek gen long nomadic lifestyle long Genesis 4:12, taim em i kilim brata bilong en Abel. Lot na ol pikinini bilong en, em ol i live long cave long Stone Age lifestyle long Genesis 19:30, taim God i bagarapim Sodom na Gomora. Taim bikpela ren i pundaun, bihain long three and a half years of dry season, profet Elijah i stap long Stone Age lifestyle long 1 Kings 19:9. Ol dispela events i konfomim olsem civilization bilong dispela world bai collapse long 2025, long ol man i go bek gen long Stone Age lifestyle, taim three and a half years dry season i pinis na end time last 1 hour i kam arere long stat bilong 2026. Remember, yumi no ken lus tingting olsem nupela recreation taim bilong God Jisas em i 144,000 years, olsem em i diskraibim long Revelation 21:16 i go long 17, Revelation 14:1 na Revelation 7:4. That is why yumi husat i winim dispela bilip resis long 2026, bai shortcut i go long dispela full time destination long 144,000 years em i stap o diskraibim long Revelation 7:4 i go long 8, olsem final chosen pipel bilong God Jisas. In order long yumi part bilong dispela chosen pipel bilong Jisas, yumi mas winim dispela bikpela bilip resis. Long winim dispela bikpela resis, yumi mas priperim yumi yet gut nau na yumi mas redi nau yet.